Manu ka inu ni? 現在男女有時候不通婚，有時候同性的部分就會通婚嘛。所以這一種哦，你有什麼看法？ 它有沒有其他的好處，或者是有沒有其他的壞處？ Lnglungan mu yaku o 一點好處都沒有。Hiya. Saw kiya do mha manu, ma mha ungat ka qita ka syuday ta hici. Mha ungat, mputuh ta da. 我堅決反對。對，這個政策呢，我對民進黨最反對的就是這個部分。 Ungat saw kika, uxay kika gaya ta Truku, ungat gaya saw nii. Bnarah ta nak, 台灣發明出來的這個，全世界都在仿效。Mduwa inu kika kiya. 哎，不行了，mduwa kiya. Iq. Mkla kari Truku kana laqi su? Mniq maci kana do. Mkla ka embahang, rmngaw do uxay ka balay do. Saw ka laqi kuyuh kingal Tayhuk do, mnsa inu hiya, mnsa 大陸。在上海當日本那個國際貿易公司的經理。 國際貿易 公司， 貿易公司的經理。 國貿公司的經理。那上海承辦人。Ni sayang do Tayhuk ka sayang do. Ga mniq hnu da 雅虎公司, America, mkla bi tunux na. Ni laqi 孫女 mu duri ga, 更厲害，她在德國，laqi kuyuh. 漂亮 balay. Ga mniq alang Dowit. Dowit ni, musa hiya ni, mswil miyah hini. 她在AI科技公司服務嘛。 對。 Klaun su AI 科技公司？ 這個那個的，機械。Mkla, bgurah balay ngahan ni. 現在目前，hay niqan 黃仁勳 ga hini ga, 那是她們的大老闆。 Ima? 黃仁勳呢。 啊，黃仁勳，AI啊。對， 對，對。Ga qmpah hi ka laqi ni. 哦，那就對。對，對，對。我們就有這個人才啊，很不容易啊。 很不容易。Ga matas. Ita Truku mniq ta dgiyaq seuxal o, manu ka pusu balay pnyahan uqun ta hug? Mniq ta dgiyaq ga. Mniq dgiyaq o ida masu ni bunga ka sqmu. Iya han, masu. Bunga. Sqmu. Niqan ka brisan uri, brisan 很少嘛。Ini ku qita yaku ki da. Manu duri? Sqmu, bunga. Han. Rahuq na quri saw pnegalang, ga su rngagan hini sayang sqmu ni bunga o, saw ka pnyahan uqan ta hiyi do, manu kida samat ga? Klaun su? Samat ga? Samat ga, lala. Nisu ki do, manu? Ciparu balay rqnux ha. 對。 Bowyak. Mirit. Pada. Kika balay bi dupan ta musa ta tmsamat ga. Kika ngalan ta bi qrapan nini. Saw sayang duri o, lala bi ka sayang da, ini sqgingi da. Tgbilaq ga manu kida? Tgbilaq do, rqbux ni qbhni, tkurih, brihut, qowlit 都有。Han. Iing, mkla su tmsamat? Naku ka kiya. Naku ka kiya. Ida, hay ku rmngaw, paah ku maspat hngkawas siida do, mkala ku Tadus Qahur. 能高山。 Tadus Qahur ksun 能高山。 對，對，Tadus Qahur. Mgmaanu ka psaan su qlubung hug samat ga? Ida bi bowyak ka lala. Bowyak ka lala. Tiya ka rqnux. Lada unalung. Rqnux ka. Niqan rqnux. Hini, hini. Bukuy Qowgan hini do mnangal kingal ka Misaw mu da. Bukuy Qowgan hini, niqan rqnux, mkala dgiyaq niqan rqnux do. Nmangal namu inu? Ha? Bukuy Qowgan ni quri inu, dgiyaq? Dgiyaq baraw. Dgiyaq baraw. Niqan rqnux do. Ha. Sayang? Ha? Niqan rqnux do. Yami gaga o, bukuy Pkasan ksun hiya ga. Ni qita ka alang 銅門山 ksun, Dowmung hiya ga, rqnux kana kida. Bukuy manu? Bukuy alang Tmunan hiya o, 木瓜山 baraw ga. Paah daici, daisang, rqnux kana kida. Ni 銅門山 rqnux kana ni. 瀧澗不要講啦，sapah rqnux kana kida. O, kiya hug. Qita ka yamu hini o, bukuy ma ka manu ki, ayu, babaw Pratan hiya o. Ayu Bkido hiya ga. Ayu, qita ka dgiyaq Kretan ksun ga. Ni 人道山. 人道山. Pulah. Pulah. Rqnux kana kida. Seuxal ka tmsamat o, manu ka saadas dha qaya musa tmsamat ga? Niqan ka, manu ksun, hukut ksun, niqan? Niqan, niqan. Seuxal ga? Niqan, niqan. Niqan da, niqan na. Ya. Puniq ga. Niqan puniq Truku seuxal? Niqan, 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 niqan. Maka mkeekan ka Truku Nihung siida ga, 民國4年 siida ga, mdka ta balay o. 民国何年な？ 民國4年。民國3年，民國3年。1914年。Mkeekan paah 1896年 na. 18 hngkawas pnquqan Nihung ga. Saw sayang da ga, nuwa yaku ka mkla balay riksi ni do, aji hari mkla ka hnu uri qita ka ringjyu ni, ana mdka hngkawas nami. Yasa muda ku kingkyu ka yaku, muda ku qmequr ni, nniqan Nihung ni pnquqan Nihung ga, nsa ku bitaq Nihung o, mhraw miying ga, ma niqan ka riksi nini. Kika hnu ka, muda ku rmigaw alang Truku ka 10 hngkawas do nniqan baraw ni o, 117 alang, hlayan. Kiya. Hlayan kana da. Ha. Quri saw musa tmsamat seuxal o madas ta huling musa Madas, madas, madas. Maka yaku seuxal do, laqi ku seuxal da, paah ku 國中三年級 mkla ku bi smbu puniq do. Musa ku grung da. Huling ka musa hnu. Yahan, manu grung sun? 埋伏。埋伏。哈。 O, kiya hug? Grung. Ana ka. Nasi saw ga hini ka bowyak ka kiya. Mowda hini. Klaun, ida mkla ka rudan, mowda da, nasi ta huling saan ta maduk, mowda inu ka samat da ga. Ana pada, ana bowyak, ana rqnux uri, klaun dha. Klaun dha do kika saun nama qmburang hiya da, qmburang. 埋伏。Yaku do psaan ku na hiya, ga ku 參加 ka yaku. Ini ku bi rahuk yaku ga. Paah ku 國中三年級 bitaq 高中二年級 siida o, uxay mha 20 balay bowyak ka buun mu. 都是禮拜天禮拜六，tay 禮拜六 musa ku qduriq da, ini ku patas da. Kika mniq ku 高中 siida 留校察看 yaku ga. Kika musa ku qduriq da, musa ku manu, yahan ku mangal tama, musa nami maduk da. Nami hbaraw hiyi, hay mu rmngaw ga, yami rudan quri Tmunan hiya, kla bi maduk kana rudan o. Kika yahan ku dha miying ni musa ku qmburang, ngalan ku dha qbrangan. Ida ku qmita kingal o ini ku rahuk o. Ana wada skiya ka pada ini baka smbu. Tmsamat ka snaw seuxal o, asi ka prajing smapuh utux dgiyaq. Hmuya msa ka euda o, saw nii o klaun su? Mkla ku balay. Ida saw seuxal ga musa nami tmsamat siida o, dha klgan ka tnegsa dha ka rudan ga. Kingal o, mmha ta siida o, uxay powda nini, smmalu, smmalu ksun. Manu? Smmalu, uxay powda o. Tru klgan hangan na, powda ni smmalu ni pqaras. Smqaras. Pqaras, pqaras. Pqaras. Rngagun su balay ha. Pqaras o, maka saw kikung ka laqi, ni marig saw ataras, bgurah tdruy, 落成 sapah. Ni ana uri o, nasi saw 考上大學 ni 考上博士班 ka laqi da, qrasun ta kiya nini. Kika pqaras sun. Smmalu ni o, smluun ta malu bi ka euda ta o, kika musa maduk. Powda o dha klgan. Mgeeguy ka kuyuh ni snaw powda. Ni mtakur ni ana wada mhuqil qita ka seejiq ga, mtakur uxay ka mnarux o, powda, pdaun msa kiya da. Mkan babuy kana nini. Pqaras ni ana ima tduwa mkan kiya. Smmalu ni ga ini hari pkan rudan ga. Smmalu ni mha bbuyu do, dhiya nak smmalu ka hnu, mha tmsamat kana. Ma hana ku qmbahang saw nii kari su. Hana ku pxal qmbahang. Kika balay ga. Kingal duri ga. Kari ka powda nii ni, ini hari pqdali seejiq o. Maka saw hnu ka, mntakur ni mgeeguy ka kuyuh ni snaw, powda ki ga, ini ta qdali seejiq kiya. Mreru. Nasi ku mgeeguy kuyuh ka yaku ni, miyah su mkan, mha su saw ka isu uri da. Kika gaya rudan ni. Ini pkan rudan ni. Kiya ni, ga mu srngaw sayang, musa ta tmsamat, brah na siida, maa ta asi ka smapuh utux dgiyaq ga? Kari rudan sbiyaw o, kika hnu msa, kika dgiyaq nii o, ida niqan rudan msa, ga hini ka rudan utux, tmaga knan msa. Kika ni, qrasan ta balay msa, sadas ta saw ana qrasan da ga, mahana, ming ho panan, rudan msa. Kika nii ga，如果用科學的方式來解釋這個，那個人哦，seupu lnglungan，靜下心來。靜心來。 Iya lnglung ana manu, lnglung ka uda ta. 靜心啦。靜心，要靜心。Kika pusu balay. Kiya. Ana manu do, ana mqaras uri, ana saw qita ka saw kari mu suni smmalu uri ga. Ana powda uri, 也是一樣，因為就是心要正嘛。 啊，心要正。Nasi su mgeeguy, manu mneeguy su, smipaq seejiq ga, musa su bbuyu da, ida su mowda mtakur. 靜不下來嘛。Mkksa su do, hmut kika lnglungun su do. Gaa mhiyug ka samat uri o, lmnglung su isil ka isu do, buun su, 打不到。 Quri saw sisil o nklaan su? Klaan balay. Quri saw solo no en si. Klaan mu balay. Kari rudan sbiyaw o, ida niqan, uxay ita nak, watan uri, sisil ga. Manu quri ma? Sisil. Sisil, sisil, sisil. 還有呢，manu 這個畫眉，manu ga，manu 畫眉鳥 da o。綠繡，sisil. 綠繡眼。 綠繡眼，綠繡眼，對。Yaku，manu？綠繡眼，kiya，綠繡畫眉。 Aji, aji. Kiya wa. Manu saw 畫眉鳥吧？ 綠繡畫眉。綠繡畫眉啦。 啊，綠繡畫眉。 這個名稱是我在中央研究院掛出來的。 Kiya hug? 我中央研究院那邊寫了一個狩獵文化。Musa ku bsiyaq, 4年哦，musa ku 4年 ga. Hmuya ni mkla ku matas, 我現在在寫書啊。Lala pnatas mu hnu da. Strdug ta hini han. 我曾經在， Sisil nii ga, tay endaan mu nak yaku ha. Tay mniq narat siyang bi ka kiya. Tay mniq iril da ga, 向後轉，不要去，危險。 Narat do malu kiya. Malu kiya. Mniq iril do 向後轉，不要去，不要去。Aji su mangal msa. 還有一個 kari rudan sbiyaw, gaya ga, tay hmtur msa ga, ida su musa dsa ga, abunay balay msa, uxay su qyutun quyu o, mha su mtakur msa. 可是 endaan mu yaku da ga, ini ku kiisug, tay ta mstrung msa, mha ku mkeekan bowyak. 真的有這個。有。Tay niqan 右邊 niqan 左邊 msa, mkksa ka sisil da ga, iya usa msa. 那表示說，kari rudan sbiyaw ga, 他們是說 iya usa msa，要向後轉，要回去。Aji namu mangal msa, manu uri o 很危險。Yaku da ga endaan mu ka, piya hngkawas, yaa dalih 60 hngkawas ka endaan mu bbuyu do. Ini ku kiisug ka ida ku mrmux do. 80% mha ku mkeekan bowyak sayang. Bowyak ga, smbu bowyak ka pusu balay. Iq qa, iq qa. Trtu ta hini han. Mnniq ku qpahan nsgan Bsuring. Pha ku kingal patas, 台灣黑熊。Quri saw kumay nii o, smtrung su seuxal na? Lala bi strngan. 可是 rudan ga, kari rudan ga, kari hnici kari rudan o, iya bi tlngi ka kumay msa, ini tduwa buun msa. Iq qa. Buun ta da ga, 差不多 bitaq hiya kndsan su do. Mniq ku 當教官 siida o, 我還當教官哦。民國80年，niqan dha hiya, qita ka Jyakang hiya ga, musa smbu kumay, 兩次 musa smbu kumay 去山上 hini ga. 結果有一個人中風，不到1年中風，有一個車禍。 Musa smbu kumay do saw nii da. 有一個是車禍喪生。所以 kika kari rudan ga, iya buuy ka kumay msa, utux paru ka kumay msa. 那就是 ngalan dsa, brah ta ga. Kiya ni, aji baraw ta jiyax msrngaw sayang. Mowda ku gmaaw tgpusu na balay kari sayang. Smiyuk su do, ana su ini kbaraw rngaw. 好，好，好。 Seuxal ita Truku o niqan mhuni, qnbahang su? Embahang ku, ini ku strung. Tduwa su, embahang su nak? Embahang. Nklaan su quri saw mhuni ga hmuya hug? Niqan kari hnici, kari seejiq ki da, maka tnuhuy ku Wada ni qita ka Yudaw bowksi ni Aki bowksi ki do, rmngaw ka niqan ka rudan sbiyaw msa, naqih bi msa, tay mhuni msa, maka saw tay qmita saw seejiq ka laqi kuyuh, tayal bi ka saw laqi kuyuh, saw ka, mhuqil ka laqi kuyuh. Igiying, mnda ku qmita smiling kngkingal alang Truku, saw nii mdka? Mdka, hay kiya. Mdka. Ini tduwa. Saw smeisug. Saw kiya da ga, tay niqan ka saw geguyan dha msa, smipaq msa Truku msa. Ini dha pkdusi seejiq saw nii. O, kiya hug? Niqan ka snsungut sun dha. Manu snsungut? 祭師。